الحمد لله الذي من على عباده بالأولاد والذرية، وجعل ذلك فتنة لعباده ليختبر بذلك من يقوم بحقهم ويصونهم، ممن يضيعهم ويتركهم هملا فيكونون خسارة عليه في الدنيا والآخرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله عز وجل واشكروه على نعمة الأولاد الذين جعلهم الله فتنة لكم، فإما قرة عين لكم في الدنيا والآخرة، وإما حسرة وندم ونكد. ألا إن من شكر هذه النعمة أن تقوموا بما أوجب الله عليكم من رعايتهم وتأديبهم بأحسن الأخلاق والأعمال. Deerɗiraaɓe, en yetti Allahu azza wa jal, o mo'i jeyaaɓe maako ɓikkon, o hokki ɓe zurriya, ammaa o hokki ɓe ɓikkon be zurriya ɗo, o waɗi ɓe ɗum jarriboore. Allah ɗo jarribira be maajum jeyaaɓe maako, ngam o laara moy aynata haqqe maɓɓe, ayna ɓe, reena ɓe, holla ɓe diina. E nonnon boo ngam Allah may wangina moy yeebata ɓe, wudina ɓe, ɓe lattana mo ɗum rusɓaare duniya be laakira. En ɗo seedi walaa deweteeɗo sinaa Allahu azza wa jal. Allah ɗo gooto, walaa kawtidaaɗo haa dewal maako. En ɗo seedi annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ɗum maccuɗo maako, ɗum nelaaɗo maako, ɗum suftaaɗo maako haa tagle maako. Allahu salla dow annabiijo Muhammad, e dow sahaabo'en maako, e dow aalo'en maako, tokkiiɓe laawol annabiijo be mbooɗeenga haa nyande darngal. Ɓaawo ɗon, jeyaaɓe Allah, kule Allahu azza wa jalla, yette Allahu azza wa jalla dow neema ko o neemini dow mon. O hokki mon ɓikkon, o waɗi ɓikkon may boo ɗum jarriboore, ɗum fitina on. Imma ɓii aadamaajo ɓikkon ɗo ɓe laata mo ɗum hayru duniya haa laakira, o nana belɗum maɓɓe duniya maako be laakira maako. Imma ɓikkon may laata mo ɗum wasmirru, ɗum laalaata, ɗum toskaare, ɗum yaŋgada haa maako duniya be laakira. Deerɗiraaɓe, ɗon e yettugo neema Allahu azza wa jalla dow hokki ɓii aadamaajo ɓikkon, o waɗa deydey ko Allah may waajibini dow maako, o ayna ɓikkon may, o ne'a ɓe be neediiji Islaama, o aawa gikkuuji booɗɗi haa maɓɓe. Hadiisaaji jur e aayaaje Qur'aanu jur wari holli ɗo umra ɓiɓɓe Aadama marɓe ɓikkon, ɓe wonana ɓikkon maɓɓe, ɓe hokka amaana ka Allah may hokki ɓe ɗo, ɓe ayna amaana may. Allah Ɓaŋgiiɗo ɗo reentina ɓe haa aayaaje jur, yeebugo ɓikkon e ramɓiɗingo haa eltugo ɓe eltudi Islaama. الله عز وجل يقول: «إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها». Allah wi'i, Allah ɗo umra mon hokka amaanaaji haa himɓe marɓe amaanaaji may. Allah wi'i: «يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون». Allah wi'i, yaa on nuɗɗinɓe Allah, taata zambe Allah, taata zambe nelaaɗo maako, e non boo taata on zamba amaanaaji mon alhaali boo on ɗo anndi. Deerɗiraaɓe, annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam يقول: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته». Annabiijo wi'i, on fuu mooɗon on waynaaɓe, on fuu mooɗon Allah ƴaman on haala ngaynanti amon. Imaamjo ma ardiiɗo ma o gaynaako, Allah ƴaman mo no o ayniri himɓe maako, non no o ardiri ɓe. Gorko ɗo o gaynaako haa himɓe maako, Allah ƴaman mo haala ngaynanti maako. Deerɗiraaɓe, ko nufrata be tarbiya Islaama, ɓii aadamaajo elta ɓinngel maako eltudi Islaama ɗo, o aawa diina Islaama haa ɓikkon maako. O waɗa ɓe yiɗa Islaama, ɓe mara neediiji Islaama haa konnguɗi maɓɓe, be kuugal maɓɓe, be ko ɓe haɓɓata haa ɓerɗe maɓɓe. O aawa gikkuuji tilimɗi wona haa ɓerɗe maɓɓe. O dinga yarnitugo gikkuuji go boo be tum, o orienta ɓe, o nasiihana ɓe, o yaara ɓe haa deydey ko nafata ɓe haa diina maɓɓe. E nonnon, o huusitina ɓe haa deftere Allahu azza wa jal, e sunna annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, e yiɗugo sahaaba'en annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam من المهاجرين والأنصار، e tokkiiɓe laawol annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hadiis ɗon Bukhari, annabi sallallahu alaihi wa sallam يقول: «ما من مولود يولد إلا على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه». Annabi sallallahu alaihi wa sallam: walaa jeyaaɗo sinaa o danyeteeɗo kanko ɗo o ɗo laaɓi tal. Ɓinngel to ngel wari duniya ɗo, ngel anndaa halleende, ngel anndaa koo ɗumeejum. Baaba maako be daada maako, to ɓe Yahuuda ma ɓe aawa diina Yahuuda haa ɓernde maako. E non boo to ɓe Nasaara ɓe aawa diina Nasaara haa ɓernde maako. To ɓe Majuusa ɓe aawa diina Majuusa haa ɓernde maako. Jeyaaɓe Allah, marɓe hakkiilo pat ɗo fotti: ɓii aadamaajo ɗo, ɗo mari haaje eltudi mboondi. Ngam ɓii aadamaajo ɗo, to o wari haa duniya ɗo, o walaa huunde feere ko senndini mo be luttuɓe feere. O ɗo siri, yaani boo nafsu maako ɗo, Allah tagi mo, o ɗo siri kanko ɗo, kala ko ɓe waati haa maako pat o jaɓan. O gooŋɗinan, o jaɓan. Deerɗiraaɓe, daga fenram, daga anndal e ko nanndi be maajum. Nden kam baaba be daada ɗo, kamɓe ɗo, kamɓe woni waynaaɓe arande'en haa ɓinngel maɓɓe. Kamɓe boo ƴameteeɓe haala ɓinngel maɓɓe ɗo yeeso Allahu azza wa jalla. To ɓe wo''ini ne'ugo ɓinngel maɓɓe, ɓe woowni ɓinngel may hayru, ɓe eltidi ɓinngel may ɗo eltudi mboondi ndi Islaama, ɓe nana belɗum ɓinngel maɓɓe, ɓinngel may boo nana belɗum duniya be laakira. O heɓan deydey ko o mari haaje, ko o tefata ɓinngel maako. Ɓinngel may lattana saarooji maako, e kala mo habdi haa no o wooɗira, mo habdi, mo participe no famɗiri pat haa no o wooɗira, ɓe maran mbarjaari haa Allahu azza wa jalla. To ni ɓe yeebi ɓinngel ɗo, ɓe aynaay ngel, ɓe hokkaay ngel eltudi Islaama, ɓe hollaay ngel ko wi'ete Islaama, hakke maɓɓe ɗo mawɗum haa Allahu azza wa jalla. Allah tammi ɓe ƴamgo yeeso Allahu, yeeso nyande darngal, Allah reenu en. Deerɗiraaɓe, ɗo deydey ko en laarata, kuuje en yi'ata, en fina en yi'a, ko en nanata daga daayɗum haa yotti men. Ɓii aadamaajo ɗo, nden kam ɓii aadamaajo ɓinngel ɗo, o waɗiran batte deydey ko o fini o tawi haa saare maɓɓe, e soobiraaɓe maako, e ɓiɓɓe fattude maako, e janngirde nde o janngata. Nden ka nde natti banni kam, baaba be daada ɗo, nden kam ko dow maɓɓe, ɓe ayna ɓikkon maɓɓe aynudi mboondi, ɓe elta ɓikkon maɓɓe eltudi mboondi, ngam haa ɓe heɓa ɓikkon maɓɓe lattana ɓe belɗum duniya be laakira. Deerɗiraaɓe, no eltude may wonta, en mbi'a o ne'a ɓinngel maako, o laɓɓina ɓinngel maako, o anndina ɓinngel maako gikkuuji tedduɗi, e al'aadaaji boɗɗi, o reena ɓinngel maako boy e soobiraaɓe halluɓe, o annda haa fahin nde siftinira mo. Ɓinngel ɗo ɗum amaana Allah hokki mo, Allah bo tammi ƴamgo haala amaana ka Allah hokki mo ɗo, o ayni na ko o aynay. To ni ɓii Aadamaajo wi'i, o yeebi haa eltude ɓinngel maako daga ngel pamarel, daga ngel pamarel, duuɓi 3, 4, 5, 6, 7, yahgo 10, o yeebi ɓinngel ɗo, o faalataa ngel, ɓinngel maako may wurtan ɗabi'a maagel nyidda masin, dakka masin. Gikkuuji maagel nyidda, ngel warta ngel fewooyel, nguyel, ngel walaa needi be koo moyjo, wolwoowo laftaaje e bolle buuɗaaje. O nasta haa deydey ko nafataa mo, o latta ɗemngal maako laftiingal, waajindiroowo yimɓe, mo semtataa, o daaya kulol Allahu azza wa jal, o ɗowtanta Allah. A tawa kanko ɗo ɗo ɓadi yedduɓe Allah e halluɓe, o warta kanko ɗo ɗum masiibo haa baa maako be daada maako be yimɓe fattude be ummaatoore. Deerɗaaɓe, nden kam wajibi dow mo Allah hokki ɓinngel, yaake ɓinngel may fuɗɗi anndugo ɗo kam boɗɗum ɗo wooɗay ɗo, o yaawa o janngina ɓinngel ɗo. To o waawataa janngingo ɓinngel may ɗo, o yaara ɓinngel may mo eltata ɓinngel ɗo eltudi mboondi. Janngina mo, nasiyana mo, reena gikkuuji maako, wo'ina neediiji maako, holla mo, elta mo, holla mo kaza ɗo boɗɗum haa Islaama, no ɓe nanngirta, no ɓe juulirta, holla mo aqiida laɓka to Allah woni, no Allah may sifaaji maako woni. Banni on wi'ete, deerɗaaɓe. To ɗo kam, o waɗi huunde tilimnde. Daga taa ko ɓii Aadamaajo haa fahin. Mi ɗo nantina saaro'en, ɓurna pat to kamɓe ɓe hoosi ɓinngel ɗo, ɓe yaari haa mallum, kamɓe kam ɓe wi'a mallum tan he'i. Malla ɓe addi ɓinngel ɗo janngina he'i. La, sey a annda ɓinngel ɗo kam, mallum mo a hokki janngina ɓinngel ma kam, o goɗɗo sunna na? O anndi deftere Allah na? O ɗo hula Allahu azza wa jalla na? Kanko ɗo ka o yiɗi o elta ɓinngel eltudi mboondi, ɓinngel may latta kulooyel Allah na? Ɗo pat sey a laara. Na kanko na a waddi mo ngam o janngina ɓinngel ma, kanko fenti mo o jaɓa ceede lewru maako o dilla. Walaa ko wayi ma, wi'a min kam mi yoɓi ɓinngel, ɓinngel ɗo jannga, min kam timmini ko dow am. La. Ngam ɓurna pat hannde janngingo may warti ɗum filu on. Ɓurna pat ɓii Aadamaajo, laabi filu yaata, ndemri yaata, kuuɗe walaa, o warta mallumjo, o juttina tasbirgol, o ɓorna ngaarewa, o sannja bolle, ɓe wi'a mo o mallumjo, ɓe wi'a o elta ɓinngel eltudi mboondi. Faqidu shay'i la yu'ti. Goɗɗo ko maray hokkata, ko o mari sakkonta o hokka goɗɗo. O walaa eltudi mboondi, o winndoowo jari, to ɓinngel ma janngi haa maako warta winndoowo jari. O waɗa walayaji, to ɓinngel ma mawni jari ɗum huunde boɗɗum. O wirdoowo, to ɓinngel mawni natta goɗɗo wirdi. Ila gayri zalika, deerɗaaɓe. Deerɗaaɓe, to en laari enen ɗo, Allah on umri en, wi, "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alayha." Umru himɓe ma juulugo, munyu dow umrugo may bo. Bay wono nde weeti pat a umra ɓinngel ma juulu, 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 juulu. Daga o pamaro haa o mawna, haa o mawna, yaaru mo babal ɓe juulata. A holla mo ɓinngel gorko sey haa juulurde juulata. Walaa no ɓinngel juulira saare. Ko nanndi be banni. Allah wi, "Wa anzir ashirataka al aqrabin." Allah wi annabiijo, "Waggin leeru ma ɓurngol ɓadugo." Walaa ko ɓuri ɓadugo ma watti ɓinngel ma. Deerɗaaɓe, to en laari, en juttini numo, en tefi haqiqa, en anndan masiibo ko tawi julɓe hannde. Daga masiibooji, daga sooynde gikkuuji tilimɗi, daga seeɗe semteereeji, daga anka masiibooji a limti pat takku ton. Ɗo pat sababu may ɗo julɓe yeebi haa eltugo ɓikkon maɓɓe eltude Islaama. Ɓe acci ɓikkon, ɓe acci dama ɓe elta hoore maɓɓe. Malla bo laabi elta ɓe, malla bo soobiraaɓe elta ɓe, malla bo janngirde elta ɓe, malla boy'en haa saare elta ɓe. Deerɗaaɓe, hazihi masa'ib. Arabjo ɗo wi'a, "Wa yansha'u nashi'ul fityani minna ala ma kana awwadahu abuhu." Deerɗaaɓe, o wi ɓinngel amin ɗo mawnida deydey ko baaba maako eltini mo ɗo banni. Deerɗaaɓe, ko mi wiyata ɗo banni may, to en laari julɓe ɗo, hannde to ɓe wi'a en nda gaduru haa ɗo, walaa mo yahata nyaama ɗum. Ɓe hirsi gaduru haa ɗo, ɓe wulini ɗum ɓelli, ɓe wi'a koo moy yaha nyaama, koo moye doggan gaduru, yaha ɗo gaduru, mi nyaama gaduru haala ɗume. Amma laaru fewre, laaru njeenu, laaru guykinoojum, laaru nguykaaji, laaru ɗume ɗume, kanjum ɗo ɓurna pat ndikka ɗum ɗon ɓikkon may wari ɗon yasa asaaroji. Deerɗaaɓe, ɓikkon julɓe ɗo, kamɓe on woni worɓe janngo. Kamɓe on en tammata eftan diine Islaama ɗo, reenan ka, ɗo wajibi en elta ɓe. Allah azza wa jalla yaqulu, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, waquduha annasu wal hijara, alayha malaikatun ghilazun shidad, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Allah wi, ya onon nuɗɗinɓe Allah, hisne ko'e mon nastugo jahannam, hisne himɓe mon nastugo jahannam. Yiite ɗo wato ko huɓɓata yiite ɗo, ɗum yimɓe be kaa'e. Ɗo dow yiite ɗo bo malaa'ika'en nyaaɗɓe saatuɓe, ɓe yeddataa Allah deydey ko Allah umri ɓe. Ɓe ɗo waɗa deydey ko Allah umri ɓe. Nden kam, no goɗɗo reenita ɓinngel maako nastugo jahannam, e no o reenita hoore maako nastugo jahannam. Reenugo hoore maako nastugo jahannam, o ɗo anndi. E reenugo ɓikkon maako ɗo, o maɓɓitita ɓe dammuɗe hayru. O orienta ɓe haa dammuɗe hayru. O ankuraja ɓe kamɓe ɗo ɓe waɗa hayru. O wanginana ɓe goonga be bote goonga, o umra ɓe ɓe waɗa goonga may. O wanginana ɓe fewre be torra, fewre be bonanda, o rentina ɓe. Ngam kamɓe, ngam a gaynaako, Allah ƴamete haala gaynante ma. Koo moy ayni eltude ɓikkon mum haa duniya ɗo, o nanan belɗum duniya maako be laakira maako, ɓikkon maako bo nanan belɗum duniya be laakira. Allah waɗa en nder maɓɓe. E koo moy yeebi haa aynugo ɓikkon maako, o rusɓi o laalaati, ɓikkon maako bo rusɓan laalaatan. Deerɗiraaɓe, en anndina ɓikkon ɗo usulul iman. En wi'a ɓe arkanul iman sitta ɗo, sey ɓe annda nuɗɗingo Allah ɗo, ɗume ɗum nufata be maajum, nuɗɗingo malaa'ika Allah ɗo, ɗume ɗum nufata be maajum, defte Allah, nelaaɓe Allah, e nyande darngal, ko nufata be maajum, e hoddiroore khayru be sharru. Deerɗiraaɓe, en lismina ɓe arkanul islam, e ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ɓe ɓoosa juulde, ɓe itta zakka, Ramadan, hijjugo suudu Kaaba, sey ɓe anndine. Ɓikkon ɗo sey ɓe anndine no ɓe nastirta ɓaawo suudu, no ɓe wurtirta, no ɓe senirta. Baaba hoosa ndiyam wara o nanga, wi'a ɓinngel laaru, banni banni annabiijo nangiri, min bo banni wayno nangumi laari, an bo nangu banni. Ɓinngel sey to nangi wooɗi banni, a wi'a to wooɗi hannde kam. Ɓinngel a juula be ma bo zuura, a wi'a to mi juuli mi sujji ɗo, ndaa ko mi janngata, a nanta ɗo, ndaa ko ɓe janngata. Sey a holla ɓinngel banni. Deerɗiraaɓe, sey ɓinngel ɗo annda ɗume on haani waɗe, ɗume waɗataake, ɗume bo accata, ɗume bo doole sey acce. En aawa haa ɓerɗe ɓikkon ɗo yiɗugo Allahu azza wa jal, e mawningo Allahu azza wa jal haa ɓerɗe maɓɓe. En wanginana ɓikkon ɗo neemaaji Allah bannguɗi be cuuɗiiɗi. Ngam ɗume? Ngam ɗum tabita haa ɓerɗe maɓɓe, yiɗugo Allah may, e yiɗugo neemaaji Allah, e hirsugo Allah nde woodi ko ɗum waɗana ɓe. En aawa haa ɓerɗe maɓɓe yiɗugo annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. En wanginana ɓe khayruuji ko tawi ummaatoore, ko ummaatoore heɓi haa annabi sallallahu alaihi wasallam. Sinaa ngam annabiijo en juulataano, sinaa ngam annabiijo en suumataano, sinaa ngam annabiijo en anndataano khayru duniya be laakira. Deerɗiraaɓe, en aawa ɓikkon ɗo yiɗugo sahaabo'en annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. En wanginana ɓe kamɓe on sabu maɓɓe diina yotti men. Kamɓe ɗo ɓe huwi kuuɗe tilimɗe masin, ɓe jaggani Islaama ɗo, ngam haa Islaama ɗo yottata men. Deerɗiraaɓe, ɗon nder sahaabo'en annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaa ko mari sinaa wudere maako tan o mari. O yahi haa konu, o yahi ton, o mbaraama haa konu. Ɓe wari haa ɓe hasna mo, walaa kasa. Ko ɓe hasna mo walaa. Enen hannde koo moy lima toggooje noy mari. Wudere woore, ammaa ngam may ko woni hammu maako haa duniya ɗo, no Islaama no yehirta yeeso yotta yimɓe feere. Ɗo on woni haa ɓernde maako. O maaya, annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe yaha ɓe tawa mo, ɓe wi'a annabiijo am, to min hoosi gudel ɗo hasna mo ka wattaako. To min hoosi min suddiri mo gal wakkere hoore, kosɗe wanga. To min suddi kosɗe bo hoore wanga, annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No min watta? Min sudda hoore min acca kosɗe na? Ko min sudda kosɗe min acca hoore? Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, hoose gudel ɗo sudde mo wakkere hoore. Gal kosɗe bo hoose gi'e ware sukke, maɓɓire kosɗe maako be gi'e. Hada huwa hammuhum. Sey ɓikkon ɓe annda ɓe ɗo ɓe ngam Islaama mara semmbe, ɓe haɓdi fodde baawɗe maɓɓe. Enen bo sey en aawa yiɗira ɓerɗe ɓikkon men. Deerɗiraaɓe, marɓe hakkiilo nde hakke ɓe laari kuuje Annabi sallallahu alaihi wasallam, no Annabiijo woniri be sahaabo'en maako, ɓe anndi Annabiijo ɗo goɗɗo goonga, walaa ko yiɗi sey goonga, o aawi ɗum haa ɓerɗe sahaabo'en maako, kamɓe ɓe yiɗi goonga go, ɓe ɗo haɓda goonga go no yottira yimɓe feere. Kamɓe ɗo ɓe heɓi belɗum duniya be laakara, ɓe heɓi daga e mayri, radiyallahu anhum wa radu anhu. Ɓe yerdi Allah, Allah yerdi ɓe. Ngam maajum waɗi yimɓe jo nasti diina Allahu azza wa jalla naa be doole. Deerɗiraaɓe, en anndina ɓikkon men goonga ko haa konngol be holla ɓe fewre ɗum wooɗay. To en wolwani ɓikkon ɗo taata en fewa ɓe. To en hokki ɓe iina taata en luuta iina may. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi'i hadis feere, "Man qala li sabiyin ta'ala hak, summa lam yu'tihi fahiya kadiba." Annabiijo wi'i, to ni goɗɗo wi'i ɓinngel war mi hokka ma kaza, o wari ɓinngel go o hokkay ɗum, o fewi ɓinngel may. Deerɗiraaɓe, ɓikkon mon ɗo to on yi'i ɓe ɓe ɗo fewa. To ɓe yi'i mon onon on ɗo fewa no saaro'en, malla o hammiraaɓe, fewre warta ɗum huunde, naa ɗum huunde marnde daraja, naa ɗum huunde on aybe haa maɓɓe. To ɓe yi'i mon on ɗo luuta iinaaji, warta ɓe luutan iinaaji. Kala geddal ngal on watta pat, onon hammiraaɓe be baabiraaɓe, ɓikkon mon waɗan geddal may. Deerɗiraaɓe, ko woni dow men, en woowna ɓikkon men ɗo waɗango yimɓe hayru, e margo neɗɗaaku, e margo gikkuuji booɗɗi, e semteende, en rentina ɓe ɓeytugo dow takle Allah, e tooñugo takle Allah. En waata haa ɓerɗe maɓɓe ɗo, juulɗo ɗo sey weya juulɗo banndiiko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, "Al-mu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'da." Annabiijo wi'i mu'miniijo no waaji mu'miniijo bana birikje on, nde waɗa jokka nde, nde waɗa jokka nde haa suudu timma. Deerɗiraaɓe, solne ɓikkon mon janngo defte nafooje. Ɓe jannga hadiise cahiiɗe garɗe annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, en yecca ɓe defte ɗe ɓe janngata je waɗi salafuna saleh ridwanullahi alayhim. Deerɗiraaɓe, sey en anndina ɓe taariha annabiijo sallallahu alaihi wasallam e taariha al-khulafa rashidun. En anndina ɓe banni ɗo ngam haa ɓe annda yaakeeji annabiijo e yaake sahaabo'en maɓɓe maako, ngam ɓe yiɗa ɓe, ɓe faama diina maɓɓe. En reentina ɓe haa fahin janngugo defte ɗe nafataa, defte yimɓe bidi'a, defte khurafat wa khuza'balat, e defte taarihaaji ɗi nafataa. Taariha je warta wonna gikkuuji maɓɓe, wonna diina maɓɓe, irin deftere bo sey reentinee. Deerɗiraaɓe, ɓii Aadamaajo ɗo, o annda Allahu azza wa jalla hokki mo ɓikkon ɗo ɗum amaana. Allah ƴaman mo haala amaana. Deerɗiraaɓe, ko Allah ƴamata men haala ɓikkon men, ɗum huunde maapinndiire yeeso Allahu azza wa jal. Nde laati banni kam, koomoye numa jonta ɗo no o jogiri ɓikkon maako. O aawi diina haa maɓɓe na? O aawi haa maɓɓe yiɗugo annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na? O hoosi ɓikkon maako ɗo o hokki goɗɗo sunna no janngina ɓikkon maako na? Ko kanko ɓikkon maako a janngi be janngaay pat laaranaay mo? Mi ɗon toro Allahu azza wa jalla mo riski men ɓikkon be zurriya, o hokki men ɓikkon men ay ɗo, o walla en no en aynirta kon. O fooɗa bo ɓikkon men wooɗa, en wooɗa. Ngam ɓii Aadamaajo to ni o wooɗi, ɓinngel maako wooɗi, min mi wooɗi be ɓikkon am, an a wooɗi be ɓikkon ma, on wooɗi be ɓikkon mon, ummaatoore juulɓe wooɗan. Allahu azza wa jalla yaqul: يا الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Allah wi'i: onon nuɗɗinɓe Allah, hule Allahu azza wa jal, wi'e konngol paaningol, Allah ɓaŋi ɗo wo'inana mon kuuɗe mon ɗe fuu maaje, yaafana mon zunuubaaji mon ɗi fuu maaji. Ko mo ɗowtani Allah, jaɓi ko Allah may wi'i o ɗowti, o wi'i o waɗan. O nani ko Allah kaza haɗi, o wi'i o hattan. O ɗowtani annabiijo ko o umri, o wi'i o waɗan. Ko annabi sallallahu alaihi wasallam haɗi, o wi'i min kam mi jaytan ɗum, mi waɗataa ɗum. On may kam o nani belɗum duniya maako be laahira maako, Allah waɗa nder maɓɓe. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والشكر له سبحانه وتعالى على ما أولانا من النعم التي لا تعد ولا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آل بيته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Deerɗiraaɓe, en yetti Allahu azza wa jal, en yetti Allahu azza wa jal dow de ko hokki men ɗiɓgo e neemaaji ɗi fotaay limtee. Ɓurɗi ɗum neemaaji may wi'i hokkeego Islaama be iimaanaaku, e non bo hokkeego jawle e ɓikkon, e non bo be njamu. Deerɗiraaɓe, en yetti Allahu azza wa jalla dow neemaaji ɗo, Allah ɓeddano men neemaaji may. En ɗon seedi deweteeɗo walaa sey Allahu azza wa jalla, kanko tan deweteeɗo be goonga, walaa deweteeɗo be goonga sey kanko, walaa kawtiɗaawo. En ɗon seedi annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗum maccuɗo maako, ɗum nelaaɗo maako. Allah wa sala dow annabiijo Muhammad e dow aalo'en maako e sahaabo'en maako, e tokkiiɓe laawol annabiijo men booɗe nga haa nde darngal, wa sallama tasliman kasira. Ɓaawo ɗon, deerɗiraaɓe e iimaanaaku, eltugo ɓikkon ɗo, ɓii Aadama to elti ɓikkon maako ɗo, o nafi hoore maako, o nafi ɓikkon maako, o nafi hoore maako, amma mo o ɓuri nafugo ɗum hoore maako. Ngam o heɓiran mbarjaari tilimndi haa Allahu azza wa jalla yannde darngal. To ni ni a anndini ɓikkon ma Islaama, a elti ɓe eltude mboondi, a tokkini ɓe sunna, a aawi gikkuuji tilimɗi haa maɓɓe, a aawi haa maɓɓe aqiida laaɓka, a anndini ɓe kala huunde nafoore seniinde pat, a reentini ɓe kala huunde hallunde pat, ɓinngel ɗo, kanko be hoore maako ɗo waran, kanko be hoore maako ɗon haa etirgal kuuɗe ma yannde darngal. Yannde darngal kala ko ɓinngel ɗo waɗi, a holli mo pat, a ɗon mari mbarjaari may. E nonnon bo yannde darngal ɗo, an ɗo Allah ummitinte a wonda be annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam be annabo'en. Ngam an ɗo a handiti tagle. Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja maako ko waɗi o tilmi ɗo, kanda ka o handiti tagle, o holli ɓe kaza nafan, kaza torran, kaza nastinan aljanna, kaza bo nastinan yiite, yimɓe may jaɓani mo, ɗowtani mo, waɗi ko nastinta aljanna, jeyti ko nastinta yiite. An bo to a waɗi banni ɗo, waato a hefti annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deerɗiraaɓe, annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: "إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، منها ولد صالح." Annabiijo to goɗɗo maayi ɗo, kuuɗe maako booɗɗe pat dari. Walaa ko ɓii Aadamaajo may heɓirta mbarjaari sinaa haa kuuje tati. Ɗume jum? Haa to may annabi sallallahu alaihi wasallam wi'i tataɓum may ɗo ɓinngel saalihiyel. En dara haa, naa ɓinngel, accugo ɓinngel, accugo ɓinngel saalihiyel. A maayi, acci ɓinngel ma ɗo kulel Allah. Ɗo on a heɓirta mbarjaari. Waato to saalihiijo ɗo wi'i: "Allah yaafa baaba am," Allah, a heɓirta mbarjaari be maajum. "Allah naadu baaba am aljanna," a heɓirta mbarjaari be maajum. Accugo ɓinngel tan nafataa. Ni ka holli ma to ni baaba ma maayi acci ma, an ɗo naa a saalihiijo, ko a wi'ata "Allah yaafu baaba am, Allah yaafu baaba am" ɗo, Allah yaafataa baaba ma, mbarjaari ma hewtataa mo. Ngam ɗume? "إنما يتقبل الله من المتقين." Allah wi'i hulooɓe Allah, Allah jaɓanta ɓe dewe maɓɓe. Ɗon nder dewe maɓɓe bo ɗume? Addu'a. Annabi: "الدعاء هو العبادة." Du'a ɗon nder dewal. Nden kam to goɗɗo naa saalihiijo ɗo, ko ɗume o goɗɗo meere, o nafataa saaro maako kam. Naa duniya, naa laahira. Deerɗiraaɓe, haa kuuje tati may ɗo, foti ɓii Aadamaajo naa koomoy ɗo mari ɓinngel. E naa koomoy bo marata ɓinngel ma o elta ngel eltude mbooni. Deerɗiraaɓe, on ni ka ko a nafata hadiise wolo, tata nanu ɓurna pat tafsiiri to a acci ɓinngel ni, an kam ɓinngel ma waɗate do'a nafa la. Aw waladin salihin yad'u lahu. Sey to a acci ɓingel salihiyel ngel ɗon waɗana mo du'a. O elti ngel eltude mbooɗi, eltude islama. Ɓingel go bo ɗon hula Allah. Ko Allah waɗi pat, ko Allah umri mo pat o waɗan. Ko Allah nahi mo pat o dayti. Irin mo oɗon to o wi Allah yaafu saarooji am, Allah jaɓan du'a maako. Derɗaaɓe, nden kam holli men to a acci ɓingel na salihiyel, du'a waɗanta pat Allah jaɓata. Ko na non? Ngam Annabi aw waladin fakat, aw waladin salih. Derɗaaɓe, toɓɓere ɗo mapindire masin, himɓe jur jaɓata wangina toɓɓere ɗo. Himɓe jur hula wangingo toɓɓere ɗo. Banni on, aw waladin salih, na danygo acca ɓikkon waga kon maaya, ɗum nafata ma ko ɗume. Haa duniya kam a acci ɓikkon, amma lahira kam walaa ko a heɓata ko petel sey to a acci ɓingel salihiyel. Ɗo hadis ɗum sahih. Hadis may jaɓata ta'wil. Derɗaaɓe, nden kam labud, nden kam bako a maaya sey a ayna andu a waɗa effort fodde bawɗe ma. A aawa diina haa ɓingel ma, nden ɓingel ma lattata salihiyel. Ngam ɗume? Goɗɗo geddo Allah, Allah jaɓata du'a maako. Goɗɗo kalluɗo, Allah jaɓata du'a maako. Derɗaaɓe, to en laari banni ɗo, ɗum ɗon holla men nden kam ko moyjo o nyora, o ɓesda tiiɗal, o ɓesda tiiɗal. To o ɗonno tiiɗi ma o ɓesda tiiɗal. To o waɗay tiiɗal bo o fuɗɗa tiiɗal daga hande ngam to o maayi o heɓiran mbarjaari be maajum. Derɗaaɓe, ɓurna pat talaka'en, a walaa njawdi sakko tawi a waɗi kuuɗe khayru ɗe himɓe naftata be maaje. A walaa andal ngal a jangini ngal a waɗi ndaa ɗo andal ma ngal yahan yeeso ɓaawo maayugo ma. Amma na Allah hokki ma ɓikkon kam. Nden kam kon dow maa kani kam sey a elta ɓe eltude mbooɗi ngam heɓa mbarjaari du'a maɓɓe. Derɗaaɓe, ko ɓii Adamajo mari haa ngeendam maako ɗo, muminijo, o maaya haa kabriije maako, mbarjaari ɗon heɓta mo. Ɗo on muminijo mari haaje. O maaya be kalimatu shahada, o wona bana no Allah yiɗi haa o maaya, to o maaya bo kuuɗe maako darata. Acca ɓingel ngel suuji pat ngel wi'a: "Allahumma ighfirli wa li walidayya." Allah am yaafam, yaafa saarooji am. Yaake no suuji pat o wi'an, Allah no umri mo: "Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." O wi'a: "Allah am enɗu saarooji am ɗo bana no ɓe enɗirno am." Derɗaawo, to a accay irin ɓooɗo ɗo, an kam wargo ma duniya ma ɗo yurmi. No a wooɗiri pat a maran haaje khayruji alakhira. Amma ko ɓuri mettugo, goɗɗo wara maaya hande ɗo, kuuɗe maako booɗɗe dari, kuuɗe maako kalluɗe darata. O maayi, kuuɗe maako kalluɗe kam daray. O yerɓina kuuje kalluɗe be téléphone maako, yimɓe ɗon laara, nde ɓe laara ɓaawo mayde maako pat ɗon mari hakke may. O waɗino kaza, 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 yimɓe ɗon naftira be geddal maako may haa hande. O ekkiti goɗɗo feere hallende, goɗɗo may ɗon yeddira Allah be hallende may haa hande, hakke ɗon tawa mo. Ɗo on ɓuri yurmugo haa ngeendam men, derɗaaɓe. Aw waladin salihin yad'u lahu. To a maayi kuuɗe pat, sey to a acci ɓingel salihiyel ngel ɗon waɗana ma du'a. Aw waladin salih. No o lattata salih may ɗo, Allah may laara tiiɗal ma ngal a waɗi an may. A hoosi ɓingel a yaari mallum. Mallum ɗon jangina, to a warti ko a jangi hande. A warti a jangini mo tajwid. A andi mo hadisaaji Annabi sallallahu alaihi wasallam. A holla mo kaza kam haramun. Njeenu ɗum haramun. Biɗal wooɗay. Kaza nastinan jahannam. Taata lattu agresseurjo. Lattu goɗɗo cirimɗo. Lattu goɗɗo sahowo. Hulu Allahu azza wa jal. Maru gikkuuji booɗɗi. Irin ɗo to a waɗi ɓingel ma, a maayi a acci huunde tirimde. Amma to ni a maayi a acci ɓikkon tan, a acci daakaaje tan, a acci buuɗaaje tan, wallahi derɗaawo ɗume, wallahi wargo ma haa duniya ɗo, wongo ma haa dow duniya ɗo hande. To ni an ɗo a maran ɓikkon ma ɗo, a haɓdano ɓe latti ɓe tirimɓe, wonugo ma nder leddi ɓurante dow a wona dow leddi kam. Ngam ɗume, walaa ko nafata ma wongo haa dow leddi. Derɗaaɓe, Allah wi men: "Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." Allah am yaafu ɓe, enɗu ɓe bana no ɓe enɗi yam yaake pamaro. Allahumma ighfirli wa li walidayya. A tawa goɗɗo feere nyalla hiira o wi'ata, o waɗanta baa maako du'a. Amma yimɓe hulooɓe Allah, nde o tiggi tiinde maako haa leddi pat, o wi'an: "Allahumma ighfirli wa li walidayya. Rabbi ighfirli wa li walidayya." Nyalla hiira goɗɗo waɗanay baa maako du'a. Nyalɗe ɗiɗi o waɗay baa maako du'a. O a tawa ya, min kam baaba maako maayi kam, o maayi hande waɗan lebbi ɗiɗi, o wi'ata Allah yaafu mo. E to ko o wi Allah yaafu mo may ɗo, Allah yaafan na? Mo Allah yaafata, mo Allah jaɓata du'a mum, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Hulooɓe nan Allah jaɓanta. Aw waladin salihin yad'u lahu. Derɗaaɓe, en haɓda en latta en salihin. En haɓda bo en latta ɓikkon men latta salihin. Ɗo on hadafun fil haya. Ɗo on hadaf julɗo kam ngeendam maako. Enen kam tammani o, ɓikkon men ɓorno limse tirimɗe, limse ɓurduɗe, mara ceede haaje mum, waala haa booɗɗum, ɓorno haa booɗɗum. Ɗo kam naa kanjum ngeendam julɗo. Ɗo kam pat c'est facultatif. Jonta ɗo ni haa ɗo goɗɗo ɗon ɓorni gesere, ɗo bo ɗon ɓorni akoko, ɓe pat ɓe fotan, ɓe suuri. Haa yeeso Allah ɓe fotan kal. Derɗaaɓe, en ndiye be ɓikkon men ɗo. En hollataa ɓe diina. Hande saaro'en ɗo walaa ko yaali ɓe ɓikkon maɓɓe faami diina, ɓe faamataa, walaa ko yaali ɓe. A tawa ɓe yahataa ɓe janngirde, ɓe hoosataa jannginoowo wadda saare janngina ɓikkon. To ɓe yahan go bo, ɓe tefataa moy jooni, ɓinngel maɓɓe ɗon jannga haa mum. Deerɗiraaɓe, ƴamu nafsu ma, to ni ɗo waade juhi ma a maayi jonta ɗo, malla bo waade hoosi yam min jonta, min bee ma. En walaa jawdi je en acci, ndaa ɗo kam en waɗi malla ɗum saare, en hoosi en nyiɓi juulirɗe malla bo janngirɗe. En walaa anndal bo ngal en hokki yimɓe, anndal bo ɓaawo maayde men ngal yaha yeeso. Amma naa Allah hokki men ɓikkon kam? En haani ni ka ƴama, anndu to a maayi, ɓikkon maaɗa ɓe saalihi'en, a heɓan du'a maɓɓe na ko a heɓataa. Goɗɗo feere, ɓikkon am pamaron, to maayi jotta, kan laaranay yam kay. An fuu ɗum laarani ma. A holli ɓinngel ma bee junngo nyaamo ɓe nyaamirta na? Ɓe nyaamataa bee junngo nano na? To goɗɗo nasta ɓaawo suudu bee kosngal ngale nastirta, ɗo kam ɓinngel yotti faama na, o tawi. A yaari mo haa janngirde goɗɗo, yimɓe sunna ɗon janngina mo na? Ɗo kam pat Allah ƴamete. Deerɗiraaɓe, ɓii Aadamaajo ko mari haaje, min muuminiijo ɗo, o maayra dow o laata o saalihiijo, o maaya bo kuuɗe maako taa taƴa ɓaawo maayde maako. اللهم اغفر لنا ولآبائنا. Deerɗiraaɓe, ko ɓuri welugo, to ɓinngel ma wooɗi, naa ɓinngel ma tan. Ɓinngel maako bo ɗon waɗana ma du'a. O waɗi, danyi ɓinngel maako, o elti ɓe eltidi boɗɗum. Ɓikkon go wi'a: "Allah yaafo amin, yaafo saarooji amin." A nastan ton na, a nastataa? Amma baaba heɓan du'a mboɗka, maama heɓan du'a mboɗka, kaaka heɓan du'a mboɗka, kaaka kaakindoro. Annabi Ibrahim alayhi salaam hande o ɗon heɓa du'aaje men. Ɗo on woni timmeende am, naa ɓikkon ma tan. Ɓinngel ma bo elta eltidi boɗɗum, wi'a: "Allah yaafo amin, yaafo saarooji amin." Naa maama maako nastan ton, kaaka maako nastan ton, kaakindoro nastan ton. Kanjum ɓii Aadama to elti ɓinngel maako, laati ngel saalihiyel kam, wallaahi o ɗon kadi, walaa mo nani belɗum yotti mo duniya bee laakira. Enen bo hande to ɓinngel yiɗi wooɗugo ɗo, en laara to ɓinngel men tokki diina ɗo ɗum aybe haa men. Ɓe wi'a ma ka, o ka o hiirataa, o watta nder kaaku, o watta sukaaku, sey nde kadi o ka ni, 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 o jamona a ni, ni. لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائك الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين في كل مكان، واحم حوزة الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلحنا ووفقنا لهداك، واجعل أمرنا في رضاك. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، وهيئ لهم من أمرهم رشدا، وألف بين قلوبهم، واهدهم سبل السلام، وجنبهم الفواحش ما ظهر منها ما بطن. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها ما بطن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ذرياتنا. اللهم أصلح لنا ذرياتنا. اللهم أصلح لنا ذرياتنا يا حي يا قيوم. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا. اللهم أصلح لنا شبابنا وفتياتنا. اللهم أصلح شبابنا وفتياتنا. اللهم اجعلهم هداة مهتدين. اللهم أقر بهم عيون آبائهم وأمهاتهم. اللهم أقر بهم عيون آبائهم وأمهاتهم يا رب العالمين. اللهم احفظهم، اللهم ارفعهم، اللهم ارزقهم، اللهم وفقهم في حياتهم يا حي يا قيوم. اللهم اغفر بأمتهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلهم غصة في حلوق الكافرين والظالمين والمنافقين والمبتدعة. اللهم اجعلهم غصة في حلوق الكافرين والظالمين والمنافقين والمبتدعة. اللهم اجعل شباب المسلمين وفتياتها غصة في حلوق الكافرين والظالمين والمنافقين والمبتدعة. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك، ويذل فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف، وينهى فيه عن المنكر يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.